অৱস্থা ব্যৱস্থাটো এনেকা আছে, এতিয়া ICUতে আছে সি, এনেকা কণ্ডিশ্যনতে আছে। ইয়াত 2 দিন হৈ আছোঁ আমি ইয়াতে ICUতে থাকে, পূৰা ইমাৰ্জেঞ্চি ৰখাই দিছোঁ। এইটো পূৰা মানে ফিটিং আছে এইটো, উপায় নাই, মানে কি কৰিম আমি বি নাজানো এতিয়া। এইটো আমাৰ পেচেণ্ট ববিতা চাকমা আছে, এইটো কাৰণে আমি একদম উপায় নাই, উপায় নাইকিয়া হৈ গ'ল, কি কৰিম কি নকৰিম আমি বি নাজানো। এতিয়া আৰু গধূলিকে বোলে ডায়েলিচিছ কৰিব এবাৰ। তাৰ পাছতে ইয়াৰ পৰা আমি কেবিনতে লৈ যাম। এইটোৱে আছে দেই emergency message. Thank you for watching. Yen olode ye Bobita. Tar ikkun olode onek komjuri oi jeyegoi. Komjuri onor jora nai tar mane blood lager. Te plus at tengani huli jeyegoi, tengani san. Ini goda. Ei, ini goda huli. Indi ono huli. Te senotte mane tare dialysis o gora puribo. Te dialysis gotto sele tar mane blood de puribo, weakness komjuri oi jeyegoi. Te senotte mane ikkunu ami Universal Hospitalot mane ami ecche tare admit guribar age. Te senotte bilinei bap bhei ma bon, tar jibonanotte mane mui toma idu mui bhik magongor, je jidukko pare mane tumi mane ekkana tare jibona rokke guri dido. Te mui ikkunu mui ulunge mane tar iyebu. Te senotte आपने बार किया था डायलिसिस? करने के बाद कहाँ पे किया था? कहीं में भी नहीं किया। सर, नहीं था डायलिसिस आज इसलिए mane esenotte mui tomaidu dole gurinei hongor. Esenotte iye gurinei guri mui mane ikkunu doctor-une visiting-ot ebak, te sini ekka dole guri sebong ami. Te especially ama jikkun MIR Chakma agon, ei Chakma-uno idu mui nibedan gorongor, amar iye Christian bhei bon agon ba non-Christian agon, bap bhei lok, iyen hono dhoromor hono mane ekkan iye noi. Tar ole jibonor ekkan life-or mane ole sabalo hoda. Tarar mane tar jibonan mane mui toma idu bhik magongor. Je je pare tar mane olode donation-o niyomot ba iyer mane olode dhormo iye babine babi, nijore nije mane dhormo ekkan mane iye babine babi, probao babine babi, tumi mane je je ado dudi bap bhei lok 100 tenga paro, 200 tenga paro, tumi mane account number ekko de jebo, te hoi din ta pore hono thik nei oye, te mui porendi tomare mui jen update di them. Jani de amar Changma jaga jaga agon, bap bhei lok, ei video bo ekkana tumi share goro. Toma idu mui mane ekkana, mui mane ei dukkon mui mane ekkana share guri dong sangor bap bhei lok. Te ami iyot mane mo loge mane fantasy ecche. Ibe olode mor sodor bheiji, tar olode bappoyo nei, tar nekkoyo olode nai, nek olode ei nekke ai mane. Karon itte olode pora lega nei do. Te jaga jubino bap bekkani ses oi gelegoi bap bhei lok ma bon lok. Te senotte mui indi tar jibonanor proti mui mane toma idu mui mane bhik magongotte, te ekkalin mane mui dan magongotte tar jibonanotte bilinei. Mor hono capacity nei bap bhei lok ma bon lok. Te olode mon digile sip puregoi. Te ena jodi hiyo se debong. Tar je mane jaga jobin sob kiju bekkani mane sek guri garai. Iyen olode mane last. Te juni mane iyottun ege gele do thik olo. Te dialysis guri dibong plus tare mane blood borey dide puribo. Tar poredi mane juni ekkana iye olegoi mane tami ittun discharge lobong. Te senotte bilinei tar tenga, ene private hospitalot tenga do bahut laibak. Te senotte bilinei ama idu tenga mane bahut komjuri oye. Jaga jobin biji baja bana ecche di bap bhei lok. Ei senotte bilinei ei dukkon mui ikkunu amar jador bheiuno idu mui ragelung. Mui ikkunu mane iyen share guri dongor. Tumiyo je jare pare bap bhei lok iyen ekkana share guri do. Je ikkun ami account number di jebo, se account number bo tumi bap bhei lok tomar jen ado dudi tumi di pariba bap bhei lok. Ittun bara uboi nei ar. Oye bap bhei lok sunonar karone mui tomare bahut bahut agroho guri dhonnobad gorongor. Thank you very much.